Elok kata buat lagu bak uji Inggris, uji lepan, teh lepan lah. Boleh, bagian ref ni gimana? Hai adik, kiban hana kau? Lagu roh, lagu roh dua. Jika ugi go, sini saho de uluan, na Bang Pion lagi lemo. Nah, nah. Nah, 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 nah. Nah, lirik Bang Pion lagi lemo. Cuba, cuba, jadi, jadi. Nyoe ke lagu ku lucu nyoe, supaya awak nyoe kan nyai galon. Dawai Pion. Tapi lu yang talu Bang Pion, banyak hana apa-apa. Tapi lu hana tahu tu apa, Bang? Gila ni. Ya. Hai, na kalian komen-komen dalam TikTok. Ngeri-ngeri dah, Bang. Tanya lah, tunggu. Ya. Lagu berarti padi boh kali lebih. Anak orang bilang lagi. Perkiraan tu nyoe sekitar padi maman. Perkiraan ron, yang tertinggal ron. Muton gitu. Anak orang pegang, kan? Nah, yang pernah payah ya track mula tu, payah jok lagu sama dia kan. Tapi awak nak tempat muka-muka es krim sih. Nah, nah, muka es krim. Dia nyanyi pada yang. Hotel nak dengar, hotel lu undang ron, opening, opening bola, ya, Sidin HP Cup di Banda Lembu. Nyan kan nak tengok muka es krim katanya. Muka es krim. Yang penting halu kan. Halu. Ya. Kiban karang lagu Bang Pion, lagèe neukarang boh rambot. Siapa Riji mai komen? Kenapa sih? Meunyo memang mesti hai, hai, dulu. Dah, jom. Meunyo neuhina bisi lôn lagèe nyo, yang inti jih, jangan galong neuhina. Yang cipta neuhina. Ni ada sebuah komentar mungkin yang droeneuh punya sakit hati. Yang berat hak. Yang berat hak nyoe Sarji tidak dikeluarkan. Ya. Ni, nah, dalam berkarier selama ini, nah, yang merasakan unyu berat. Hai, hai adik, hai adik boneng, sep cantik. Apa bunyi dia? Dek kan? Bagi, bagi. Bagi. Bagi ya? Dek kan? Aduh. Hai adik boneng, sep cantik gata. Aduh, gawat, Pak, gawat. Lagu kawan-kawan ni. Kawan. Ini orang lanjut. Okey, gelak lagunya. Okey, gelak lagunya nak jarang dulu. Gimana? Nak jarang. Pindah kita boleh. Pindah kita. Berarti nyoe kan langsung. Adik boneng. Kasih, kasih. Ha, jadi duduk kita boleh tu. Okey, okey. Ha, jadi kan, meunyoe ron peureulèe beujeuet lagu nyan, taundang langsung ju nyang po lagu. Penyanyi asli. Penyanyi asli. Cocok? Cocok. Cocok, ah? Cocok. Okey, langsung kita undang Bang Pion. Ya, Pion, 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 Pion. أهلا وسهلا يا أخي. Ya, okey, okey, okey. Nyoe payah ada beudôh. Ya, Bang Pion. Si Bang Pion. Ya, awak tak. Kita Bang Pion. Dia penyanyi asli? Alhamdulillah, sehat. Boleh, boleh. Cikgu lagu, cikgu lagu saya boleh. Lagu dah. Adik Boneng. Adik Boneng. Boleh, boleh. Hai adik boneng, sep cantik gata adoe. Kawan bagi go, takhém dahulu ah. Watèe tamong nyang keunoe keudéh sigoe saho. Watèe lôn peutoe, gata keutawa-tawa. Oh, ya, betul, betul, kan? Betul, betul, betul. Punji, eh? Ada betul. Punji. Lo kata buat lagu bak uji Inggris, uji lepan, teh lepan lah. Boleh, bagian ref jih kiban? Hai adik, kiban harapan? Lagu roh, lagu roh dua. Kon tambah lagu kot nyan. Mupluh, murtuh boh jadi ke. Kon mupluh. Jarada, eh? Jarada. Ni tengking ingat kot nyan. Oh. Jadi dua lirik ni. Kan na bagian lirik Bang Pion, na bagian nyo. Hai, jika ugi go, sini saho de uluan, na Bang Pion lagi lemo. Nah, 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 lirik Bang Pion lagi lemo. Cuba, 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 cuba. Cuba dong. Ada boleh dua. Pokoknya yang lirik. Awak mana? Hai adik Boneng, Bang Pion lagèe leumo. Yeh ka ugi go, sini saho deh uluan. Ya. Ateum ngon jih, bit beutôi gata rugoe. Ka kalon keudroe, bukon haba pusuna. Ya, nyoe bukon haba pusuna. Memang beutôi na lirik kan? Emang na. Beda. Elok na hana aku kala. Ah, ci nyan yang bukan lirik salah lagu. Berarti pajan na, pajan ke trip? Pajan nyan baru 22. Baru 22. Jadi pakon na lirik Bang Pion pun, ron menyadari ron hi leumo atau dipaham tu? Oh, yang benar ya. Jadi kan hotel lu buka falsa kan. Jadi kan lucu dah ya. Betul, betul. Ah, jadi orang hotel nyan pih, masa nyan mungkin sidang di Jawa dia kan. Jadi pas ini woe Jawa, blank nyoe peugah sabotu. Jeuet peugah ju. Jadi ku peugah di lagu lain nyan, nyan tu kan keu lawak. Jadi, keu lucu. Keu lucu. Nyoe lagu yang serius beuna lagèe nyan. Ya, ya. Kan? Nyoe keu lagu keu lucu nyoe supaya awak nyoe kan, oh, nyak galon. Lawak Pion. Ya. Nyan yang perlu. Okey. Jadi, peugah-peugah lagèe nyan karena ilôn meunyoe bagi ilôn buka lagu nyoe ada ikheun leumo-leumo, biasa kameng-kameng takheun. Ada boleh. Tidak. Karena nyoe memang orang, nyoe memang hiburan. Ya. Meunyoe memang musik dan bidang peng, pane lagi yang cerita. Betul. Boleh? Karena adanya memang meunyoe ka terjun dalam dunia entertain, jadi dia ka siap untuk berbagai macam hujatan, ya kan? Bukan komen-komen HP, nyan ka biasa ya. Nyan resiko tanyoe terjun di dunia entertain. Ya. Meunyoe hana hater, berarti belum terkenal. Belum terkenal. Ah, meunyoe ka na hater, berarti orang terkenal. Yo. Seorang entertain sukses, seorang musisi sukses, seorang selebriti sukses, tidak dikatakan sukses apabila dia belum ada hater. Betul. Nah, meunyoe ka troh hater kai ke merhapunya ka dikira sukses. Tapi lôn yang salut Bang Pion, meunyoe hana apa-apa. Tapi lôn hana salut tu apa, Bang? Gila ni. Ya, guna pun. Hana apa-apa. Hana apa-apa. Betul je, betul. Hana apa-apa kan? Hai, dah kalon komen-komen nonton bak TikTok. Ngeri-ngeri dah, Bang. Kayaknya lah tunggu. Ya. Yang lagu mana apa lah? Lili. Kira orang nak cek wifi ya. Yang mana? Cinta yang lôn ba sebagai. Nyang peugah lagu nyan Warbe Abdul. Warbe Abdul. Warbe Abdul. Telat hana rilis ke Warbe Abdul? Ah, karena Warbe nyan masa nyan kan, le lagu-lagu yang icok-cok mesti lagu-lagu kocak. Jadi kan hana buka-buka lagu nyan. Ya. Le lagu jadi utai kena peuteubiet. Hana keduri yang tak peuteubiet ilai. Hana tapileh. Betul. Saking le that lagu. Nah, lagu nyan dua boh lagu berarti yang tiga buka. Cuma hana peuteubiet silap. Hana peuteubiet silap. Nah, cuma tu mungkin tu kalau ke yang kau ke nah. Okey. Ha, kan. Karena ada baca-baca kan lirik kan. Mesti buka lagu nyoe. Kalau buka lagu nyoe kan enam limong boh lagu mesti kan. Betul. Jadi orang ada ku ke mak ngon ku nyoe, ada ku kirim bak produser. Lagu dah dak peuteubiet, ku kirim enam limong boh. Oh nyoe keu peugot. Nyoe keu peugot. Okey. Amat meunyoe lagu nyoe yang lengkot tak nyoe. Nyan, orang ada masa nyan hidup produser, Andre C. Andre? Andre C. Andre C, okey. Nyan awak je, yang Eropa. Eropa, Andre C. Bang, yang YouTube di RK Studio. Oh, okey, okey. Jadi, bukan lagu nyan. Aku nanti lu. Jeuet. Jadi, pas masa nyan, ikut lagi, kat dua yang sampai. Sampai Pramasta. Okey. Ah, kau dua yang lagi. Okey. Jadi, bang, dua yang lagi, aku dengar, sang dah kat Ukhun Tirau. Ukhun lah. Dia kata, ah, nah. Ikheun dua lagak? Kan lagak, cuma ikheun lagak. Cuma kan beda. Nah, versi original. Beda. Versi original lah yang penyanyi. Beda ji. Beda ji mana? Feel ji hana dapat. Han dapat. Oh. Jadi vokal ji beda. Ya. Lagi lagu, suara, Firman Kehilangan, ciptaan Charlie. Ikut keu awak Charlie dia kata yang original. Oh. Ha. Okey, okey. Pokoknya mungkin terinspirasi inan bisa jadi. Lagu berarti padum boh kali tu, Bi? Anak orang bilang lagi. Perkiraan, senyum sekitar padum, nah. Perkiraan ron, yang tertinggal ron. Muton ke? Anak orang bilang, kan? Lagu tu kan siapa itu? Muda. Le. Berarti le label yang kontrak ron untuk lagu. Nah, mantang yang, nah, kalau main di dalam, mana, mana dalam? Hana problem. Hana. Perkiraan, terus nyoe kira-kira mun hai retu. Leh tu betul. Betul. Betul, leh tu gila. Bukan, hai betul cuma yang awai kan. Nah, yang pernah payah ya trek penggoler tu, biar jok lagu sama dia kan. Hanya anak belum yang le. Biasa. Jadi meunoe, Bang Pion. Yang jeuet keu pertanyaan lôn, pakon ron memilih untuk bernyanyi? Pakon harap jalur lain? Karena meunoe, lôn ikuti ron. Lôn ikuti ron dari semenjak ron pertama berkarya, lôn ikuti awai ron peugèt-peugèt filem pendek. Ya. Ya kan? Ya. Peugèt filem pendek dengan aneuk miet, barangkang kan. Sehingga dalam perjalanan lôn, lôn ka na meulagu. Nah, pakon neupilih meulagu? Jadi masa nyan meunoe cerita jih, 'oh watèe phôn-phôn ilông watèe hana galak meulagu. Galak meulagu cuma bukit hana gak sulu. Ya. Jadi kan hana, han pantas. Han pede lah. Hana pede. Ya. Kan han pede, pede, pede. Pede, oh, ya. Tapi hana pantas. Hana pantas. Tapi karena bukit ilông su hana got, jadi tadeungo gom tu. Hana got. Ya. Jadi gak peugèt lah belum lah ya. Jadi bak peugèt belum, jadi cerita jih bak keungkeun-keungkeun lagu. Jadi masa nyan 2022 lah ya. Lewat 2021. Jadi, ukheun tu ngon Faisal SP nyang nyoe Malaya kan, apa? Jadi, ukheun nyoe tes peugèt lagu saboh. Tes. Tes mantap. Tes. Jadi, utanyong lé bak studio, matanya kan matanya peugah filem ngon peti di Arun, wah. Ya. Wah. Jadi, ukheun, kupeugah tu saboh. Ukheun nyan le Boy Studio. Kupeugèt lagu Indo, kupeugèt lagu Aceh. Peugèt lagu Indo. Oh, ban lheueh peugèt lagu Indo. Tinggai, oh, ming le mesti lagak kau nanti. Aku dari inan pun. Oh. Yang dari inan pun bedah sampai nah, nah, nah. Wah, jadi. Hana biu-biu. Hana biu-biu. Sampai nah. Sampai nah. Okey. Jadi, seuingat ron lagu phôn apa lagu? Nah, dengar lirik di mantang. Phôn tapeugah. Phôn tapeugah. Lagu Boy Debi. Boy Debi. Lagu Indo. Indo. Lagu Indo ni lirik di kipar. Indo. Wow. Ini bahasa jih bahasa Indo. Oh. Ha. Enggak, mungkin karena nyo, ya. Kalau tak, kalau tak. Jadi kamu tumpuk-tumpuk lagu kan, payah umpi je tau. Jadi agak heh kan, betul. Nampak kan, ya, takalön komentar bak TikTok, pi lucu-lucu komen. Ya. Memang na ubat na watèe gulai, dulu na pernah nonton gue kan, dengan berarti tiep-tiep uroe Jumat na lagu kan tu. Tiep-tiep uroe Jumat. Tiep-tiep uroe Jumat na lagu kan, kan? Betul ya? Ai meunyoe mengenai istilah utôh, silapeh utôh. Ha. Nah, cik yang silapeh hana utôh. Mayang. Ha, mayang. Karena beutôi. Karena ilông, watèe ilông kan buet sehari-hari ilông kan bagian kerja bangunan. Ya. Ha. Jadi di dalam ruang kerja bangunan nyoe kan yang na pre kerja rumah, bangunan kan uroe Jumat. Ya. Yang uroe Jumat lah beutôi. Okey. Ya, nah. Beda ngon awak laén kan, lagi awak-awak luwa, awak-awak betul-betul awak Jawa kerja kan ji. Betul dah uroe Minggu ipre. Ya. Nampak ilông kan, uroe Jumat ipre. Berarti lebih dara ni. Lebih dara. Uroe Jumat ipre ilông peugèt konten. Oh. Benar. Berarti uroe Jumat dari beungoh sampai seupôt pre. Hana. Sama-sama sekali ya. Hana, ya, malam Jumat, hana, ya, peugah tengah, hana ulok dah tengok, boleh? Ya. Betul. Jadi, dia Jumat ada popol, baru tagas. Meunan. Tapi awai na sempat meukat-meukat es krim cit. Nah, nah, meukat es krim. Dia nyan ciri pada yang. Hotel nak dengar hotel lông undang ron opening bola, ya, Sidin HP Cup di Pantai Lembu. Nyan kan nak tengok meukat es krim tengah. Meukat es krim. Yang penting haleue kan. Ya. Karena buet nyoe bagi lông hana je, hana memilih. Betul. Yang penting lôn hotel keluar rumoh beuna puji. Beuna. Ya. Beuna beureuhari nanggot, dusuan lam jam kasut tapi bergerak. Yang masalah bak bagi lôn hana ji, hana beudeuh. Ha, nah, berarti jadi telepon ngön plaster rumoh. Ngön plaster rumoh. Bunoe teh calling jak keunoe trôk keunoe, nyoe yang cit. Jadi nyoe na bu di gampông, na plaster rumoh cit, kan? Na plaster rumoh. Tapi keutinggai plaster rumoh yang kejak keunoe teh. Jak keunoe. Sampoe keunoe lôn. Oh, ming, lagi gawat that. Nah, gini. Mereka kepala tukang. Oh, jadi. Gawat that kalau ureueng bilang. Hai, gawat. Hai, mana gawat. Jadi kan, telepon lé awak nyoe, ya, ni tengok ngön dalam apartemen. Memang kita kok kah, kan? Ya. Kok kah, bukan? Kita tak. Tapi yang dalam, ya. Macam na cit jimain bak yang gila? Macam, iya. Kayak gitu. Dia ada pun. Ada pun. Ya. Betul. Kadang cit na mete-mete lagi. Aduh, ya. Dua, dua. Betul, betul, betul. Karena meunyoe ureueng ka menyatu dengan sebuah pekerjaan, nyan terbawa. Terbawa. Jadi, biasa kan? Meunyoe memang, meunyoe geuba keu pembawaan, jadi meunyoe ureueng kerja bangunan nyoe kan, ka mete saja. Karena bak mete kan, meri that, meutumbok lagi. Meutumbok lagi. Lapang. Nampak? Nampak? Hana. Ini kan, hotel yang ada air water. Kalau baju kan teukeulua lagi. Betul. Aman that. Betul. Angin nyan, rubah aja. Karena nyoe benda kecil. Jadi sering tercecer lam kantong. Ah, kantong. Tapi nak lanjut nyoe, buduk babah, hotel peh balik. Ureueng pun naik. Buduk babah, mungkin. Jadi, apa kan? Jadi, hana tengok dibalik padum boh lagu ka pernah. Hana. Yang penting, di ateuh 10. Leubeh. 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 Yang menghadap ureueng kan, lhèe boh album leubeh. Lhèe boh album, meuseuti lam saboh album 15. 15, dua kali dua, lhèe ploh. Lhèe ploh, berarti 45 boh. Nah, yang kotor. Ya, yang tinggai. Yang tinggai. Yang lam HP yang na dua ploh leubeh kan? Yang lam HP memang dua boh album nyoe. Hobi kata kumpul HP droen. Nyoe lagu dua boh album. Karena aku macam. Dah, beliau je pinai ikut, Pak. Ya, betul. Ya, oh, ya. Oh, sering. Rakan-rakan, sering. Ya. Belum, malam tu sering collab ngön ureueng dua. Dah awak nyoe pergi di gampông naik lakèe ikôt. Jôk cit. Jôk cit. Jôk cit. Jadi, Bang meuseu na ureueng, meuseu ilôn contoh Bang Pion, kan? Bang Pion na peugöt lagu lah saboh. Nyan kiban sistem ji? Peue keu berbayar, peue kiban? Tergantung. Lagu gantung, gantung lagu. Tergantung ureueng lakèe. Kadang-kadang ureueng meunoe, Bang. Bantu ulôn bi lagu saboh. Kan? Kadang-kadang ureueng mau meurumpok pun guru nyan, beli, embung lah. Tapi kayak dua lagu sama katanya kan. Jeuet. Pada tahu lagu di dawa. Ya. Dia main dah. Ureueng dah macam lagi kami kami tu. Dia mau tu dah. Dah. Oh, Bang, kalau kubuet lagu, Bang, lagu nyan, Bang, kucok peng si 500, Bang, kucok peng. Iya, seti mak lôn lôn. Sayang cit. Amat cit, jôk kucok 200 nyoe, kucok blang. Kucok blang lah, mana bukan sayang. Ya. Ilôn ureueng meunyoe ka pribadi, meunyoe ka jeuet keu ngön, oh takucok peng le sama ji, sang merasakan sayang. Ya, beuna. Tapi meunyoe ureueng lakèe tiga kan. Pun 500 juta kucok. Ya. Berarti nyan tergantung cara lakèe. Tergantung lakèe. Ya. Kadang-kadang ngön ureueng kecil. Ya. Awai. Awai. Awai nyan lagu. Awai nyan lagu. Tak jauh. Bantu. Ya. Tabantu. Pun upaya kadang-kadang video-video dah tim cewek dah yang. Tim. Ya. Nyan lagu jipeubloe ngön musik atau terpisah aja? Ji mana awak lagu, musik bukan lagu ilôn. Musik bayeue keudroe. Nah, bèk ilôn mandum. Nah, dia pikir cit dah. Oke. Ah, Bang. Ya. Jadi lôn, betul, betul. Jinoe kan Bang Pion, jinoe droen ka le neubuet lagu kan. Ya. Jadi anggap lagu nyoe ka le boh album. Upload platform di Hana padum lah, karena kan le, yo publoe bak akun gop, akun droe. Ya, maksud jih di YouTube. Di YouTube. Jadi pasti jih droen kalon hasil daripada karya yang droen peugah nyan di YouTube, ya kan? Baik nyan secara komen, like atau dan lain-lain. Jadi setelah neu-upload, neubaca komen, nah, karena lôn termasuk ureueng yang memantau seorang Bang Pion. Ya. Betul. Ya, lôn dari, karena droen sapak ngeluh jadi mu. Oh, saboh ureueng na? Saboh gampông. Lam gampông, saboh kabupaten. Ya. Nah. Idroen di pat nyan, Idi. Idi. Idi, ya. Ka, ya. Jadi setiap ureueng yang kreatif di Aceh Timur, lôn pantau perkembangan. Bang Pion lah termasuk orang yang berkembang. Jadi, ya, hana stuck bahasa se. Dari uroe jih geupeugèt video ngon HP, gambar kadang-kadang lagèe takeungon masago. Sampai kini ka meugunakan kamera profesional. Ya. Mana jih kan upgrade. Ya. Jadi na perkembangan kan. Jadi watèe na upload lagu bak YouTube, kan baca ron komen-komennya. Watèe ron baca tapi kiban ron perkara? Rui ulèe. Sangat rui ulèe. Sangat rui ulèe tabaca. Meunyoe bak YouTube, insya Allah hana nyang komen nyang hana-hana guna. Yang bagus. Yang na? Hana. Di? Bak TikTok. Bak TikTok. Karena kan bak TikTok jih ureueng komen hana filter. Ya, betul. Hana filter. Beda dengan Instagram. Nyan awak meu'èn Facebook kayak balak na. Ya. Hai, boleh deh. Hai, boleh deh. Kita sendiri. Tepi dah. Tepi dah. Facebook ni Facebook Lite. Mode gratis. Ah, mode gratis. Yang Lite. Jadi, ron pasti kan na baca kan komen-komennya, pasti na baca. Mungkin, na. Nah. Jadi, kiban tanggapan ron terhadap komen-komen negatif tu ya? Ya, meunyoe bagi lôn, ureueng komen-komen nyoe lôn, pribadi lôn, hana seberapa, hana beungèh. Karena deungon na komentar nyoe, innalillah keu ibadah nan lôn. Ya, benar. Meunyoe apabila memang lôn peugah, kan? Komentar hana sapeue na. Jadi, deungon lam lah sabé-sabé nyoe. Betul. Deungon na komentar nyoe, ya, walaupun brôk, ya, menyala sabé. Iya. Menyala lah. Jadi kan ureueng baik tambah komentar lagi nyoe. Ya, mengikut, ikut you. Walaupun yang pengikut lôn nyoe ureueng kheun keu lôn, hana masalah begitu. Ya. Ya. Jadi ureueng meulomba-lomba untuk awai ke? Ya, awai ke. You follow you. Awai ke, awai ke. Ah, you buat awai ke. Maksudnya, nyoe lagi Abang Pion. Na saboh komentar mungkin yang droen, oh, nyoe sakit hati. Ah, yang berat that. Yang berat that nyoe seharusnya tidak dikeluarkan. Ya. Ni, nah, dalam berkarir selama ini, na yang merasakan, oh, nyoe berat. Hana. Hana. Meunyoe bagi lôn, mesti awak komentar nyoe yang berat hana. Hana. Walaupun na, lôn abaikan mantèng. Lagèe contoh, mesti menghina fisik. Ya. Lôn hana meudaleh, ya, kheun ju. Karena memang mesti kan buku cik ureueng. Bang ureueng mesti contoh umpama lah kan. Kadang-kadang ikomen ngon akun fake. Fake. Nyan hana peduli. Bang ku, ureueng komentar si akun kala, karaya akun. Akun real. Ah, akun real. Le. Tapi mana kan? Bang, orang ada komen kau buka tu. Nah, dia mana udah, ben, lagi ngan ni, oh. Dia kan orang yang tunggal, bukan. Lagi yang orang. Nah, tapi memang mesti akun privatnya hana peduli. Ya. Karena apa kau tapeuingat jih. Ya. Oh, tek punya hana tapeuingat lagèe nyoe. Iga sam iga lan. Bèk, begak ka ngieng gop, ya, bèk kapandang gop ngon sebelah mata. Jadi ureueng nyan ka, ureueng yang baca nyan ka, itigon bak akun nyan. Di kalam tau. Ya, baik kalam tau mah hana malèe ureueng nyan. Ya, inti jih malèe lah. Bôh na foto mak kadang, foto aneuk inong, ataupun foto ureueng Cina kan. Video-video baik. Jadi, bukan malèe ureueng nyan. Nah, jadi tapeuingat, man tapeuingat jih kan agak-agak salah baju, kan apa kau yang sadar. Ya. Jadi bunoe na lôn komunikasi cit ngon Bang Pion, bak ban trôk di belakang layar kan, lalu beberapa akibat ngon Bang Pion dari ureueng komen. Jadi peugah lé Bang Pion bunoe, nyan, meunyoe ikheun keu fisik, komentar banyak hana masalah, komentar apapun video kan bebas biasa mantong, hana baper lah. Tapi yang disayangkan yang komentar kheun keu fisik keu nyan, ipeugah jaroe keu nyan, ipeugah mata keu nyan. Ah, igoe hana mengisi nah. Ya. Cuma dalam satu segi sangat disayangkan takut untuk berbalik bak keluarga. Ya. Nah, jadi kan biasa mantong memang lagèe nyoe karena kan ciptaan Tuhan ya ikheun lagèe mati kan lagèe ikheun dihina ciptaan. Namun apapun itu yang bentuk jih komen menghina fisik kan ka salah. Ka salah. Fisik, rasis, Rasis, SARA, nyan salah. Berarti nyan ditamong lam bully apa? Bully. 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 Nyan salah. Kecuali dikomen, kiban tu lagunya haram daleh. Ya. Yang haram daleh. Nyan bisa menjadi bahan introspeksi gitu deh. Karena nyan bisa taubah. Tapi apabila dikomen keu fisik, saja contoh agama cakap lagèe bunoe pandang mata, nyan orang hanjeut ubah lé karena memang ka geubri lagèe nyan. Ya, meunyoe suara, karakter ataupun lain-lain nyan bisa taubah. Ya, taubah. Bisa taubah. Dalam dunia komedi pun dilarang bermain fisik. Ya, baiknya di mana pun juga demikian. Ya. Jadi kan skema. Kira mana tahan keu hawa na baca komentar. Tak pernah mampu itu kan hamil. Jadi kan yang lôn kalon dari skema komentar-komentar bak TikTok nyoe. Jadi lôn kalon awak yang komen nyoe kon ingin menghujat Bang Pion saja. Ya. Caper. Ya. Caper mangat baca komen. Lagèe contoh ke kan, na ikomen kiban karang lagu Bang Pion lagèe karang rambut. Caper jih mangat komen. Jibalah. Lucu that ron bang. Ya, ya, ya. Rata-rata menurut lagi caper pengen cari perhatian. Nyan menyuruh balah lé Bang Pion. Tenang dah. Nyan tanda jih berarti jih fan keu ron. Betul. Tapi kebanyakan lagèe nyan. Kebanyakan lagèe. Kebanyakan lagèe. Dari 100%, 90,9 koma sikureueng. Yang komen hate speech, yang komen hana gèt nyan pasti follower, follower followernya dan kemudian ingin mencari perhatian. Cari perhatian. Caper. Karena meunyoe dengan dikomen secara positif, the best bang. Ini bisa jadi responnya ya slow respon. Tapi apabila dikomen dengan cara kasar lagi kan cepat respon droen untuk merespon komennya. Ureueng nyang kheun keu lôn nyan, ureueng nyang fan kita nyan. Betul. Betul. Nyan ka pasti. Nyan ka pasti. Meunyoe memang mesti hai hai dulu. Itu aja. Ya. Itu aja. Betul, betul. Ya, oh dia dah baca komentar. Dia aku tak tahu tetapi. Iya, betul. Cok, ini lagi lagu mak. Lagi orang zaman ni keng kena peugah melihat juga gam. Hotel menempat kat nama tu. Ya, lagian. Ya. Lagèe nyan, Bang Pion. Lôn pernah mengalami hal yang sama lagèe droen. Tapi beda jih, meunyoe lôn hana lôn bermain. Sehingga komen-komen yang negatif nyan hana lôn balah jih. Ha, karena kali pengalaman awai, watèe-watèe masa-masa lôn buka-buka video jameun. Lagèe yang kejadian ikomen, apa kheun, gawat that keu konten kah? Pat kah, yak meuneuk. Langsung respon, yak bukan. Kemudian dipeukaduk bak LP Kupi yang awai kan. Walaupun tu that leu. Walaupun that leu. Tapi dia ni. Dia ni. Bapaknya enggak menerima tantangan. Okey, dunia tiro dunia dulu. Tapi lam grup kalau broadcast. Inoe, inoe punya dulu pun ke batu ke apa? Pepak ke. Pepak ke. Broadcast. Jadi jak keunan lôn, trôk keunan poh setengah lapan ka trôk keunan. Poh 8 dudoe trôk nyan pih dua boh Honda. Watèe trôk keunan, peue ikheun yang keluar dari mulut pertama watèe nyan? Kadang lôn pernah main. Ah, deungon jih beulum buka. Maka rumah lagèe mah kamoe adalah. Ah, dudoe langsung jipeugah. Jadi rumah hana pemain nyan ke mandum, apa kheun, kamoe komen lagèe nyan supaya ada respon kamoe. Jadi komen secara agak mungkin droen hana respon. Nah, kemudian watèe trôk keunan, peue yang terjadi? Pakat-pakat betul. Pakat betul je segala macam. Nah, jadi lagèe ureueng pakai penuh yang komen si negatif itu beri fan nyoe betul. Nah. Ada ureueng mana pengen meungon ngon geutanyoe. Enggak, tapi hanya itu cara meungon. Cara meungon. Ikut geutanyoe. Jadi cara nyoe salah. Salah cara. Sebetul jih meunyoe neumeungon lôn mudah. Deungon DM lôn bak TikTok dan sebelah ya ni. Lagèe meuseu lagèe geutanyoe. Meuseu kan, meuseu DM bak TikTok. Bukan berarti meuseu ureueng nyan iDM, ureueng nyan balah, nyoe hana. Karena kadang-kadang kalau sibuk hana buka TikTok. Na buet, na buet. Lôn na pengalaman ada buet kerja. Boleh biar. Apa nama macam tu? Kena macam tu je. Ya. Nah, pengalaman awai kan, gede lima biar. Tapi hana salah Bang Pion sit, kan? Jadi, watèe lôn peugöt turnamen bola di Pantai Labu, Sidik APK. Jadi, pengisi acara meulagu lah, konser, mini konser lah segala macam. Di Apache dan Bang Pion. Jadi, lôn kontak lah Bang Pion. Nah, lôn WA Bang Pion, lôn lakèe nomor bak Mas Den. Nah, lôn kontak Bang Pion. Hana balah, ya. Lôn WA lagi tu. Hana balah sit. Nah, dudoe keuh balah Bang Pion. Bèk mayang-mayang lôn, kheun. Ah, kan? Dia bukan goyang cit, mayang kan? Meuseu kubayeue lôn, Bang Pion, peue jeuet neuisi acara meulagu? Dudoe, peugah Mas Den, Mas Den kan na nomor kan, awai duri kan? Ah, telepon Pion tiga. Ya, lôn WA, kan bahaya, kan, bahaya ke belah. Kirim tu screenshot. Telepon Mas Den, dudoe baru telepon kan, baru, oh, ma, lakèe maaf bang. Bunoe hana lôn thèe. Pakon lagèe nyan? Karena ka sering ipeungeut lôn bang, ipeugah kan, na, apa nan, na ureueng kawen, isi acara meulagu, ideh i Rantau Panyang. Trôk geudeh jangan ka ureueng kawen, mureueng tan. Nyoe Pion pernah peungeut dah. Na ipeungeut, cuma lagèe apa nyan, meunyoe ilông meunoe, sit kan. Oh, mesti, ikheun nyoe na undangan pesta, ipeungeut sit kan. Pat acara? Peureulak. Padum neunong sit? 2 juta lagèe nyan, kan? Nambat. Kirim ju pèng lé. Nambat, baru jak. Meunyoe meuseu memang trôk keudeh, meuseu trôk keudeh baru jôk pèng, hana. Ada, peungeut pèng hana. Ha, meuseu kirim ju pèng, beli kirim moto. Kujak Peureulak, pat acara? Hana, hana aja. Kita kena bawa dah. Pèng hana. Nampak kalau pengalaman awai. Jadi sebelum nyoe hana neuterapkan lagèe nyan? Hana. Oh, makanya. Nah, makanya dipeungeut. Ya, jadi itu karena pengalaman. Ada pengalaman. Mau tadi jangan hana bak èh krim. Hana. Kamoe deh sambilan meukat ni. Aku deh ipeungeut ah. Meukat lôn. Meukat you kan. Kayak apa pun orang dia kata orang ngomong. Kan dia tahu kena ni. Oh, alah. Tapi selain meukat èh krim droen na meukonten ngon sit. Na peue? Foto wedding. Ya. Na. Ya, sambilan. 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 Sebetul jih lôn nyoe memang khusus mita pèng kan, kan rat sepu, kan rat sepu, kan sabawi dah. Meuseu jih kan kadang-kadang dalam pangkai krim nyoe lah saya kan dua go, ada lhèe go. Dalam ruang, dalam ruang nyan na lain. Umpama yak peugöt video go, ataupun yak foto wedding. Okey. Ataupun na sigo-go meuseu umpama yang ada peugah, na istirahat lah. Kadang-kadang watèe-watèe hana nyan, meuedit. Nah, ini pokok jih na kegiatan. Multi talent. Nah, ini kegiatan. Nah, ini kegiatan tu juga. Tapi lôn salut keu Bang Pion. Di balik sosok Bang Pion nyoe kan seutia that. Gimana? Kiban seutia? Na cerita kan? Na cerita. Jadi, watèe lôn di Peureulak, Didi Pion, Didi. Jadi, perusahaan lôn trôk gampông. Jadi, jak lah dia jép kupi. Berpong ngon nyan, keuneuk ngon nyan. Oma, bah kutelepon Bang Pion, geujak keunoe. Kadang bèk, kadang teungoh sibuk keunoe, karena malam na nyan. Jadi telepon dah. Anak pun kutelepon, telepon dalam chat, oma lôn musibah, okey, keunoe. Han jeuet kujak. Pakon? Aneuk mata sakét. Pakon? Ya, ada kan? Aneuk mata sakét. Itamong nyan lam dua kilo. Itamong limo. Jadi, watèe ka coklat ni. Watèe ka coklat. Jadi, itamong brôh lam aneuk mata. Han jeuet buka lé siblah aneuk mata. Lawi lah ni. Blah wie. Blah wie kan. Blah wie maka dasar hanya kalon. Jadi, blah uneun hanya kalon, mungkin hana kujak. Oh, hana peue, biar mereka kena sakét bebas awai. Nama tele itu nama lupa. Peumaté telepon, lôn nyan nasihat kita memang ni ka trôk ya. Oh, surprise. Surprise. Ah, surprise, bisa jadi surprise. Tapi dalam kondisi mata yang terkecil. Jadi udah memang ada dulu kan ya. Bukan memang. Oh, dia orang pegang tadi ya. Ada tadi tiga ke orang kan. Lawan dia sakét geujak jih sampai ureueng mata yang dia udah dengan tu saja. Sidroe. Tapi sidroe geuba Honda, geupaksa kalon malam-malam kan apa tadi. Geupaksa kalon trôk u teumpat. Lôn nyan apresiasi dan salut. Geujak, geujak ngon tanyoe kan. Jadi saya geujak hana wajar. Cuma lagèe apa nyan terpaksa, ayo watèe pun guru watèe dia pun kalau nurung masjid. Ah, selala. Jadi yang kalau lah, kue sampai. Ah, karena apa nyoto ni takut. Ye, kau muka ya. Ada yang ada. Apa ni kalau? Ni munjak ni je. Oh, ni dia nunggu. Bang nak ya. Tambah turun tu. Bang yo ngon. Ya banyak. Okey, buat? Berarti kan selama trôk Banda ramé ureueng prèh-prèh. Ramé, ramé dan kon ureueng biasa. Ya. Ai menurut lôn kalon lah segala sekilas, ureueng nyoe Banda, Banda, Banda. Berarti ureueng Banda ingin menyambut seorang Bang Pion. Nah, Sulaiman Banda. Sulaiman Banda. Tidak semua orang itu membenci Bang Pion. Duek Banda nyoe, Bang Pion. Nyoe duek Banda rencana na, cuman hana modal untuk tabuka usaha. Nyoe na modal buka usaha main dulu. Tapi pah buet dia ya. Pah buet. Karena memang ta peugah yang inti jih kan meunyoe buet bangunan sabé-sabé nyoe hai. Karena kan meunyoe buet bangunan nyoe lelah badan nyoe. Ya, hèk that. Maka jih ilông pakon bak meukat èh krim. Angkat lagèe apa nyan? Geulantoe, geulantoe istirahat. Istirahat. Meunyoe but meukat ekrim, meunyoe but na hai. Okey. Pèng na. Ya. Enggak ada pergi yang punya kan. Ya, ada itu. Aneuk bloe ekrim kan, bang itu. Hana peue? Na ekrim. Pokok jih mak aneuk miet. Eh go. Kamoe ureueng nyoe lôn meukat ekrim, kawan le kuyang. Bang, bang kawan. Rumah udah mau. Oh, naon dah lah mau. Ni pernah baruan tamu kok udah. Enak udah baru mau. Pukul ni dah hai. Lagèe awak nyan. Ureueng-ureueng kan duri tengok, tengok, tengok. Lagèe awak nyan. Tak kerja tu, hana doa kerja mana. Mula tak keluar biar kan. Pukul kan? Pokok bawah kita bawah lagi. Kalau kau inang. Berarti sistem dagang cara. Ya. Lagèe Cina. Balago dua hari nang saboh dua hari nyoe, anu ni kau rorot. Nak lagi 6, 20. Nah, nah. Nah, hero dua nyan, peue yang tajôk juga. Jôk, jôk, jôk. Nah, cik yang jôk ya. Nah, yang muda nak bagi. Betul. Ikhlas, ikhlas, ikhlas. Ikhlas sih, hai, meunyoe ikhlas, ikhlas. Cuman, biar abang yang tinggal ingat tu. Ada aja bagi bayu. Ya. Macam yang lekek, lekek mentang, biar agak meuutang, kan? Yang meuutang na janji tabayeue? Kan bagi ke lah mana, sebab janji ke mana? Awak jangan berbuat ni, gaji ujung tu peugah padum. Nah. Oh, berarti tiep ureueng merempak, ada jôk sih. Tiap orang. Nyan ureueng bloe ekrim? Ureueng bloe ekrim. Bila? Langganan je, Man. 6, 15 juta. 15 juta. Yang ini kan nak kerja 50 ribu mana. Tidak ada urus. Ya. Mana ada 15 kali. Orang? Mak, tutup 15. Aneuk mandum sini kayaknya lah. Ya. Cuma yang mesti orang yang tak biasa mah kopi gelas. Kopi gelas, ya. Kopi gelas. Okey, Bang Pion, mungkin nyoe terakhir. Mungkin terakhir kan. Sebetulnya nyoe pertanyaannya harus ditanyakan di awal. Ya. Cuma nyoe baru dengar. Jadi, pakon nan droen Bang Pion, pakon han kastel? Nah, nak beli masa kan? Pakon han kuda. Ya. Peue benteng. Maisa. Maisa, pakon harus Pion? Ya. Karena watèe masa nyan, 2021, lôn kerja bangunan di nan, di Lambaro, di kampung Rela. Yang pun Rela, droen Rela. Nah, makajih dia peugot nyoe. Makajih kerja bangunan laén lah, karena Rela. Okey. Oh. Watèe lôn kerja di kampung Rela, nah, masa nyan yang paling ubit tok lôn mina. Oh. Laén mandum panyang-panyang, raya-raya panyang. Oh, di laén guda. Laén guda aku minta tu. Jadi, meu ikheun lôn, lôn yang ubit nyoe nak meuheui di Pion. Okey. Mana ke lagèe apa nyoe? Aku yue peugot akun TikTok, Pak Ji. Kan? Amban. Oh, bak peugot akun TikTok, ipeugot di Bang Pion je. Sampai nyoe, aneuk buah Pak Ji, aku menang. Tapi, nah, dah nah, nak geli? Nan asli Walidi. Walidi. Walidi Lagak. Nah, Wali. Wali. Walidi Lagak. Wali, Wali agama. Wali agama. Tapi inoe macam Bang Pion. Pernah sama Bang Pion. Tapi na peue? Peue? Nama panggung. Nama membawa berkah. Betul. Ya. Jadi filosofi jih ron manok langgawan. Sampai ke Bang Pion. Teukira ron panyang langgawan, bisa Bang Pion. Bisa. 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 Tengok kan nyan nan sandi. Nyoe masa-masa jameun, masa konflik. Masa konflik, nan sandi. Nan sandi. Nan sandi. Tentara wali apa? Peue? Kan na yang tu, yang entertainment nyan, yang le, yang nan droe kon. Ya, betul. Dia. Jari. Ya. Dia. Mandum. Siap. Nama Kecuali siapa? Beliau nyoe. Laén ini kan ada sih. Kan ada sih. Bang Boy kena marah, ya. Kan ada nama Bang Boy. Ke Biuk tu kan, Biuk, Cile, ya. Soe, seorang apa? Lôn Muhammad Baidillah. Baidillah. Baidillah, dia boy. Bai. Iwo. Iwo. Iwo boy. Tapi dia lagèe Walidin, dia Sidin. Iwo. Iwo Sidin. Yang payah Iwo. Ipidin dah ada. Udah, macam cara mak Bidi. Ya, kan? Ya. Lôn na tabot yang galak lagu Bang Pion. Lagu nyan, lagu Bèk Lé Tatôk. Oh, oke. Yang laén. Lôn piké ka roh nyan. Kalau buat ni, punya mudah. Oh, mudah. Tapi viral nyoe, berarti Abang barô, mungkin barô deungö lôn. Berarti droen, sigohlom na keurija di kampông ilèe droen, hana ilèe ka? Hana ilèe. Lôn na keurija na ilèe droen? Hana ilèe, na ilèe. Hana ilèe. Beutôi, beutôi. Ilèe na. Ilèe na. Oke, Bang Pion, mungkin dari droen na kata-kata penutup ataupun peue yang ingin droen neusampaikan kepada netizen? Penonton, Atau penonton. Kepada kawula muda yang dalam berkarya, mungkin. Peue yang ingin sampaikan keu jih, Bang Pion? Meunoe. Gede, gede. Beunar. Bagi ureueng-ureueng yang memang yang maseh, yang ingin membantu maseh dalam dunia entertainment, apabila yang memang maseh ibarat peue kah, Bang Pion neubantu lôn peue? Tabantu. Ya, aman. Tapi dengan cara, cara got lah. Bèk cara meudeut-deut meunan lah kan. Yang ureueng tathee beungèh kan. Beutôi. Ya, aman. Mulu mo pih beungèh na lagèe nyan. Apalagi geutanyoe manusia. Na lagèe nyan teuga. Lheuh nyan meungadap ureueng di bacut. Meunyo masalah komentar bacut kan, hana masalah komen. Cuman tajaga etika. Muphôm etika berarti bèk menghina fisik. Ha, fisik nyan bukan kita yang cipta. Ya kan? Ada yang cipta, tapi meunyoe neuhina fisik lôn lagèe nyoe, yang inti jih, droen kon lôn neuhina. Yang cipta neuhina. Ya, Cipta. Ha, watèe neuhina ureueng, neupeuseumiké dilèe. Ha, meunan lah. Ha, meunyoe masalah nyoe kheun keu lôn si hina, si hina. Lôn hana beungèh ku. Ha, meunan. Tapi singoh dah, watèe di saat musik, ingat keu maté nyoe? Watèe maté tinggai keu maté. Ka jih ureueng ka maté kan, teupèh lé malaikat jih. Poh limöng karôn. Poh limöng karôn. Tapi tak. Tapi tak. Ha, na, ilôn na komen keu Pion, padum jiôb dada siblah ka, abéh ka? Abéh. Ha, ka jiôb dada siblah lah. Oh, nyan, awak komen. Awak komen kan, saléb ka. Berarti. Hai dada jiôb dada siblah keu lôn? Mana? Oh, jeuet neupeugah lôn. Ya, ya. Ya. Oke, mungkin dari Boy, na kata-kata terakhir. Lôn, kata-kata terakhir, inspirasi lôn bak Bang Pion. Walaupun hinaan, cacian, kan tetap semangat. Nyan yang salut that lôn. Han, bukan? Mental. Mental kan handal. Beutôi. Nyan tidak semua orang bisa kayak Bang Pion. Kadang-kadang lôn kan, kadang-kadang na komen yang bacut. Mungkin sakit hati, roh beungèh. Tapi Bang Pion, saya nyan apresiasi Yang hikmah kan. Yang kita cakap, Ya. Bang Pion. Pion Negur. Meunyoe dari lôn, selama ureueng aneuk muda nyoe kreatif, bisa main media selama hal positif, dan hal positif meusti meunoe. Hana neukheun-kheun gob droe neuh. Alèh nyan hana mengandung yang pornografi, na, ataupun yang melanggar dalam hal syariat lah, kira-kira kan, dan hukum. Hana masalah silahkan mantöng, mungkin na lagu, droen su hana göt, mungkin lagèe kheun nyoe, iban su meubri lagu. Lagu mantöng, yang penting droen pede. Karena suatu saat, su droen kadang viral, ya kan? Kan na beberapa yang na viral yang kheun lagu beurangkapeue, yang su lagèe agak fals, ya kan? Ilôn galak awak lagèe nyan, maka hiburan, nan mantöng hiburan. Tapi meunyo peureulèe serius, peureulèe beulagak, ya deungö lagu-lagu Apa Cek, lagu-lagu Ramlan Yahya yang peureulèe yang meudeungông-deungông mantöng. Meunyo peureulèe yang hiburan, deungö yang model lagèe Lhokseumawe nyan. Atau nan bang nyan tuwö lôn, kan? Ha, berarti hiburan nyoe, berarti bèk baper. Yang penting kreatif, tetap semangat, Bang Pion. Droen pih na peugöt filem, na peugöt lagu, terserah droen. Yang penting droen pede di depan layar, hana mengganggu gob, silakan, ya kan? Oke, oke, oke. Awak nyoe Abang na, jadi kan, jadi masing-masing manusia. Manusia nyoe meungadap kan galak bagian hiburan, na yang galak bagian sedih. Jadi kan pakön ulôn peugöt lagu nyoe lé macam. Kadang-kadang kan ureueng nyan teungöh sedih ka, teungöh putôh cinta. Jadi jideungö lagu nyan kan menyentuh, menyentuh ka. Kadang-kadang di saat ureueng nyan kan teungöh pusing, umpama deungön keurija peue na lagèe nyan. Kan? Ya, lagu sedih kan, han pah keu jih. Ah, lagèe hawa nyanyi lagu ceng-ceng nyan, gudung, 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 gudung. Na, karena ilôn na kubuet lagu kan, lé macam that. Na kubuet lagu kocak, na yang kubuet lagu sedih. Ureueng tabuet lagu sedih nyan, lalu ureueng na lé peugöt lagu. Kubuet lagu kocak, hiburan nyan kan. Asai ka nam dung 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 si. Tapi beda bacut, meunyo lôn, meunyo teungöh sedih, kudeungö lagu yang kocak, lagu-lagu droen nyoe, pakön. Mangat gadöh sedih, meunyo sedih tadeungö lagu sedih, meutamah sedih. Ya kan? Tadeungö lagu kocak, lale uroe. Lale uroe. Ha. Na, ladôm teungöh ka sedih, kaputa lagu sedih, ya eh. Sedih nan meuduro kan. Jadi deungö lagu kocak kan, gadöh sedih kan ya. Barô nyoe. Mungkin dari lôn meunoe, untuk Bang Pion, jangan pernah berhenti berkarya, Bang Pion. Ha, jangan pedulikan komen-komen negatif. Pokok jih droen pada porosnya, pada jalannya, lagèe droen peugah, tidak mengganggu orang lain. Ha, droen hana mengganggu orang lain, pokok jih droen jalan di jalan droen, di jalur droen. Ha, bèk neupiyôh, bèk bosan-bosan dengan komen-komen yang lagèe nyan. Karena meunyo Bang Pion berhenti dalam berkarya, maka dunia entertainment nyoe sepi. Ya. Sepi. Karena Nyoe memang uroe sedih-sedih. Nyoe sedih that. Ya, lah komen, komen lôm. Han sedih lé. Ya. Oke. Ya, kan? Beutôi. Berarti kön nyan kan, nyang gob komen negatif gob nyan, kan jeuet keucok keu hiburan. Ha, meunyoe ureueng laén baper. Ha, meunyoe ureueng laén kan baper, awak nyan geukhém komen lagèe nyan. Nyan jeuet keu hiburan ureueng laén. Oh, saat gob komen, si sa komen, si nyoe komen kan. Jadi kan soe nyang sedih. Ya, bila kita ada, bila kita ada maka kebijakan mudah. Oh, jikhém. Jadi tak likot dua tu. Neuti komen laju kan. Dikira kan lucu kukalön lagu, lucu kalön komen. Na, peue kamoe hibur ureueng laén kan? Nyan kan sabab manfaat cit keu manusia. Beutôi. Ya kan? Beutôi. Ya, na. Oke, mungkin Bang Pion, teurimöng geunaséh ka lheuh neuhadir di teumpat kamoe. Good. Kamoe doakan mudah-mudahan Bang Pion sabé sehat dan sabé mengeluarkan karya-karya terbaru. Beutôi. Dan bagi rakan-rakan yang menonton video nyoe, mungkin droen-droen ingin request soe lôm yang akan taundang untuk di podcast nyoe. Jeuet neukomen di YouTube. Oh Bang, si nyoe undang, si nyoe undang. Ha, nanti insyaallah apabila kamoe sanggup menjangkau, akan kamoe jangkau dan akan kamoe undang insyaallah. Oke rakan-rakan, teurimöng geunaséh, sampai meurumpök di episode selanjutnya. Assalamualaikum.